Wunli lu ai, wundan pru ai, chyeju hpring ai, a lu ai kabu gara ai aten ladaw langai rai u ga. Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe hpan tawn da ai gaw, manang wa mayam yam na matu, manang wa labu hkrut na matu, manang wa nta nga na dingye ye sha na matu, lam makau kaw nga na, bungli galaw na matu, Karai Kasang nang hpe hpan tawn da n re. Dai ni mungkan masha ni yawng gaw nang hpe tsun jahpoi ai shaloi nang n hkap jan lu wa ai aten ni nga na re, rai timung, Karai Kasang nang hpe tsawra ai lam, nang hpe shani shagu sakse madun nga ai hpe nang hkap la kamsham dat u. Dai ni mungkan ntsa hta anhte hte nbung n pre ai ni, anhte hta grau kaji kadun ai ni, grau law taw nga hpe yu na n-gun la chye u. Dai ni anhte htaw tinang hta grau shaw ai ni hpe yu nna myit n dik, kanu yan kawa hpe mara shagun, nye prat gaw masha wa hte nbung n pre ai, kaji kadun ai, matsan ai, gumhpraw n lu ai, masha ni zawn na n nga ai, masha ni zawn na hpaji n chye ai, nga na, nang na hkum hpe nang mara shagun ai lam ni, myit kaji lam ni nga na re. Rai timung, nang hta grau kaji kadun ai lagaw lata n hkum ai ni hpe yu na, nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Nang hta grau laika magaw mi, sign pyi n chye htu ni hpe yu na, nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Nang hta grau na shat atsawm n lu sha ai, hkainu shat, shakya shat sha ai ni hpe yu na, nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Dai ni nang asak hkrung nga ai ahkying aten hta Karai Kasang hpe chyeju shakawn na gaw, grai ging dan ai hkungga langai rai nga ai. Dai ni anhte ni a shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta myit n dik na zawn ai lam ni law law, paw pru wa ai lam ni law law nga ai. Dai aten du wa shaloi nang Karai Kasang hpe mara n shagun hkra, Karai Kasang hpe mara n shagun hkra, tinang hkum hpe tinang sadi dat sak hkrung nga na grai ahkyak ai. Anhte Karai Kasang hpe mara shagun mai na n rai. Karai Kasang hpe shakawn hkungga hte manawt hkungga, Karai Kasang hpe chyeju dum ga, chyeju dum hkungga jaw ging ai gaw, anhte sak hkrung lam shagu re ai. Dai majaw dai ni, anhte a sak hkrung lam hta Karai Kasang ngai hpe gara hku yaw shada nga ai, ngu hpe chye na hkawng hkrang na grai ahkyak ai. Shinggyim masha langai mi asak hkrung sai nga hte, shinggyim masha yang gaw, tinang hpe yu kaji ai, gumhpraw n lu yang n lu hku yu kaji ai, matsan jang matsan ai hku na yu kaji ai, hpaji n chye yang hpaji n chye hku na yu kaji ai, dai gaw na, dai hta grau ai, dai ni anhte law law mu mada ai, Karai Kasang a magam gun nga nna tsun taw nga ting gaw, tsawra myit lam she hkaw nga ting, matsan ni hpe shakram yang amyu mi, lu su ni hpe shakram yang amyu mi, lu su ai ni hpe ahkaw ahkang jaw ai amyu mi, matsan ni hpe ahkaw ahkang jaw ai amyu mi, dai ni mungkan ntsa gaw n tara ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ntsa hta tara ai gaw, kadai rai ta, ngu shaloi, hpan wa Karai Kasang chye wa ning chyang, dai ni nang hpe kan hte wan grung ai kaw na shaw la ai Karai Kasang gaw, na ntsa hta tara rap ra Karai Kasang re, ngu hpe anhte chyeju dum chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, kalang lang gaw ngai n chye ai, ngai n byin ai, ngai n ram ai, nga na, anhte dai hku re na shagrit shingnyam la ai ni sha, shagrit jahkrat la ai ni law law nga ai. Dai tinang hkum hpe tinang shagrit jahkrat la ai lam gaw, Karai Kasang grai n ra ai re. Dai ni shinggyim masha langai mi mungkan ga ntsa sa pra ai lam gaw, Karai Kasang yaw shada lam nga ai majaw, nang hpe Karai Kasang hpan da re, nang hpe Karai Kasang chye lang mayu, nang hpe Karai Kasang chyeju jaw mayu, nang hpe Karai Kasang awng dang shangun mayu majaw, mungkan ga ntsa hpan da re. Dai ni ana law law hkam sha ni, matsan mayan ai nga taw nga, dai ni dai ana hkam sha ai lam mahkra gaw, nang dai ni asak hkrung nga lu ai, dai mai na matu Karai Kasang nang hpe jahkrung da re. Dai ni nang nga taw nga, hkrak hkrung taw nga, nang hpe Karai Kasang awng dang shangun mayu majaw, nang hpe dai ni sak hkrung shangun ai re, ngu hpe chye na hkawng hkrang na grai ahkyak ai. Dai ni nang myit ai lam rai n du shi ai, rai timung, Myen ga malai hpa baw nga ta? Masha shakut yang n awng dang na lam hpa n nga, garai pyi byin ai nga tsun ai. E rau shanhte a ga malai, sum yu, dai ni Myen a ga malai rai nga ai, ngu ga, ma hpyit ta ma shi bu, ma hpyit the ta be shi de nga, Myen hku dai hku nga rai nga. Dai majaw mungkan ntsa, n kam n sham ai ni a ga malai, n mai byin ai ngu hpa n nga ai, da, rai n byin shi ai ngu sha nga ai, da. Dai ni kam sham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, dai hta grau kaba ai magam bungli Karai Kasang jaw na n re ni? Dai ni nang n chye n kaw ai nga, hpaji jaw lu ai Madu Yesu Hkristu n re ni? Dai hpe dai ni anhte chye na hkawng hkrang na sak hkrung nga na grai ahkyak ai. Dai ni anhte asak hkrung nga ai ahkying aten hta, lam amyu myu hkam sha ai masha wa, roi rip ai masha wa, tsun kadu ai, ndai lam ni mahkra tinang a matu chye hkam la jang, chye yin la jang, tinang a matu shaman chyeju gumrin tawng lu na matu re, ngu hpe, anhte chye na hkawng hkrang kau ra nga ai. Dai ni nang hpe Karai Kasang gade tsawra ai, nang Karai Kasang a tsawra hpe chye na hkawng hkrang na asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Isaya laika daw kaba 41 daw kaji hta, hpa baw tsun a ta ngu shaloi, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, da. Dai ni Karai Kasang gaw, nang hpa amu magam bungli shagu hta mung hkum hkrit et, galoi mung ngai nang hte rau rai nga nngai, yu, dai ni Karai Kasang gaw nang kadai hpe hkrit shangun ai? Dai ni shinggyim masha yawng gaw ladi lahkawng tu ai hkrai re. Dai ladi lahkawng tu ai hpe wa nang hkrit ra ai. Ladi masum tu ai nga yang hkrit yang hkrit ra u ga. Dai ni mungkan ntsa e, kawng hkau wa pyen hkawm ai nga masha n nga, yawng hkra shat sha, yawng hkra nam dum sa, yawng hkra matsat shabat ladi na nyep pru ai, n-gup na wa hkyi pru ai, lahpa npu na manam ai, yawng manam ai, yawng hkra pyen hkawm ai n nga, dai majaw gumrawng shara, kadai mu n nga, dai majaw kadai hpe hkrit na, anhte ni Karai Kasang dai majaw hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, da. Dai majaw myi mali kap ai masha n nga, myi mali kap ai masha hpe hkungga hkyeng hkungga mu yang mu na re. Sum yu ga, mungkan ntsa myi lahkawng kap ai, ladi lahkawng kap ai masha hpe anhte n mai hkrit ai. Dai ni anhte ni gaw, lama ma byin sai nga jang, aw, hkrit gari taw nga, dai wa hpe naw ra, lauban wa hpe mung hkrit hkungga naw ra, tinang na ntsa na wa roi rip sha hpe mung naw hkrit hkungga ra, dai hku rai, dai ni anhte kadai hpe mung n mai hkrit ai. Karai Kasang gaw hpa baw tsun na ta, galoi mung nang hte ngai rau rai nga nngai, hkum tsang e, da. Yu, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw tsun na ta, ngu shaloi, hkum tsang e, da. Hkum tsang ngu shani gaw lam shagu hkum tsang ngu tsun na re. Dai ni anhte ni gaw, ya laika hpaji n chye daw hpe tsang ai, masha ni zawn n tsawm ai kaji kadun ai majaw, tsang taw ai lam amyu myu nga. Karai Kasang gaw, dai nang hpe hkum tsang nga, shi malu masha sha na i, ja gumhpraw i, lam yawng mayawng, nang gara mungdan sa na i, nang hpa baw byin mayu yawng hkum tsang, Karai Kasang shabyin ya lu ai. Yu, dai hku tsun na lu. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 6 daw kaji 34 hta, hpawt de na matu hpa myit hpa hkum tsang mu, dai ni ru tsang ai na matu ram nga ai, da, hpawt de na matu Karai Kasang tsang ya na, da, yu, dai ni na matu tsang ya, dai ni na npu ba lam gaw Karai Kasang gaw ram sai, yu, na a sumsaw na matu wa na kashu kasha ni hpawt de na matu n tsang ya gaw, rai ning anhte hpe hpawt de na matu tsang ya kadai da, Karai Kasang nga nga ai, dai majaw dai ni anhte mungkan ga ntsa asak hkrung nga, dai na kadai hpe hkrit na? Dai ni, yu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga hta lai na kadai hpe hkrit ra ta? Anhte kadai hpe n hkrit ra, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, ngu na tinang myit lawm ai de, anhte sit shang na grai ahkyak nga ai. Karai Kasang gaw, Karai Kasang hpa baw tsun dat ta, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai, ngai nang hpe n-gun shaja nna, karum na de ai, da, yu, ngai gaw na a Karai Kasang re, da, ngai nang hpe n-gun shaja na karum na, da, nang dum jaw, nang sa wa hkrun lam hta nang hpe masha ni jahpoi na re, nang gaw hpaji n chye ai wa, nang gaw laika n chye ai wa, nang gaw n-gyi kasha, nang gaw mawhpyi kasha, nang gaw chyum dat, nang gaw lasi gawm gawm, nang gaw ana sip, nang hpe galoi mai awng dang na n re gaw, nang hpe hpa baw hpaji chye ai n re gaw, nga na nang hpe masha ni tsun jahpoi jahpyak ai lam law law nga na ra ai. Karai Kasang, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai, da. Ngai nang hpe n-gun shaja ya na de ai, da, yu, nang hpe n-gun shaja ya na, Yehowa Karai Kasang nga ai, shi a hpang de sit shang na anhte, Karai Kasang a amu magam bungli hta shang lawm na, shang hkawm na grai ahkyak ai, dai majaw dai ni nang gara hku asak hkrung nga ai, anhte asak hkrung lam hpe tinang gaw n-gun shaja la nna asak hkrung nga ra ai, dai ni Karai Kasang gaw na a amyu, na a htingbu htingpyen, na a kanu kawa, na, na a sumsaw, na a madu wa, na a madu jan, na a kashu kasha ni nang hpe kabai kau tim, nang hpe tawn kau timung, nang hpe n kabai ai Karai Kasang nang hte rau rai nga ai. Dai ni nang hpe n kabai ai nang hte rau nga nga ai gaw, Emanuela, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw anhte hpe ga shaga nga ai. Dai majaw, dai ni anhte kadai hpe n hkrit tsang ra, dai ni nang hpe masha ni tsun jahpoi jahpyak ai ngu gaw, na a matu sha ku hkungga re, lusha sha ku hkungga re ngu hpe hkum malap gaw, dai ni masha wa tsun jahpoi, she, rai nga ngai gaw hpaji chye ai wa n re, ngai gaw mawhpyi kasha, n-gyi kasha rai nga ngai. Kaja wa ngai mi hpa hkaw hpa tai wa n rai, masha ni zawn e n tsawm n htap ai wa mi ngai mi gaw hpa byin na n rai, rai nga ai, nga na nang, shagrit shingya mai hku n re ai sha, shagrit jahkrat la rai yang gaw, nang masha wa lu su nga mu nga mai hpe yu na nang, yup ra ntsa hta si wa ra na re. Rai timung, Karai Kasang gaw ngai hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta galaw ai amu magam bungli ni, shi ngai hpe hkye hkrang la lam mung, nyi matu re ngu na hkap la kamsham na, Abraham hpe ndat da ga sadi gaw, nyi a matu re ngu na, nang hkap la kamsham ai shani nang n hkrit n tsang ra ai. Nang du mayu ai shara de Karai Kasang du na, dai ni mungkan ga na kanu yan kawa pyi, tinang a kashu kasha ni myit lawm ai lam hpe shakut ya n re ni? Dai hpe kanu kawa ni shakut ya zawn, anhte hpe Karai Kasang n galaw ya lu ai n re gaw, dai majaw dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw galaw ya lu ai Karai Kasang re. Shani masha ni nang hpe tsun ai, nang hpe jahpoi ai ngu gaw, nang gaw awng dang sai masha, awng dang wa kya sai masha rai na, masha ni nang hpe tsun taw re. Nang hpa mung n galaw, nang zawn nga shagrit jahkrat la masha hpe shanhte hpa n tsun ai, nang hpe n mu ai, ningsin e magap da ai yambu hte bung nga ai. Rai timung, nang Madu Yesu Hkristu hpe lu la na, nang awng dang ai lam ntsa hta nang hkawm sa wa sai nga jang, ninghtoi hpe mu mada ai ningsin gaw hkrit kajawng na, marawn jahtau ai hte bung nga ai. Dai wa gaw nang hpe myit n taw yang taw hkra tsun na, jahpoi na, jahpyak na, shaloi gaw, aw, ngai ya, awng dang hkrun lam hta hkawm nga sai, ngu hpe nang myit dum u, masha ni ngai hpe tsun ai ngu gaw, shanhte manawn na mu mai byin ai, Shanhte ngai zawn n byin na mai byin ai, dai majaw tsun nga ai, ngu hpe nang Karai Kasang hpe chyeju shakawn u. Nanhte shi, nang gaw n-gyi kasha, nang gaw mawhpyi kasha, nang gaw lagut kasha, nang gaw hpaji n chye, laika n chye ai wa re nga na nang hpe tsun jahpoi ai shaloi, nang myit daw na nang dai hku hkam la kau yang, na prat hta hkrat sum na re, shanhte a ga hpe nang galoi hkum madat, masha langai mi gaw tinang du mayu ai de. Sa shaloi gaw, hpa hpe a yung n sai, kadai ga madat ai dingding sa ra ai. Dai ni lam makau kaw wau taw ai gwi hpe tinang gaw, kau ai nna ra dan lungdin tawng hte hkan kabai hkan shala taw ai rai yang, nang sa mayu ai shara dai galoi mu du na n re. Dai ni gwi wau shagu hte rawt yu ga nga yang, galoi mu dai wau ip hkru na n re. Dai majaw gaw, dai ni gwi wau shagu ahkyak la ai baw n re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, masha ni tinang hpe jahpoi shada nang, tinang bai shi deng deng mayu, ngai gara kaw re ma, ngai gara kaw mara tsun yu le nang, gara kaw sakse lu ai rai nga, aram dang rang dang rang, dai gaw gwi kawa, gwi wau ai hpe tinang nlung din hte kabai hte bung ai, nang hpe n kaja tsun ai, a katsi ngut, a katsi ngut tinang ra ai magam bungli hpe, ai, sup, sup, sup na Karai Kasang hte hkawm sa na, galaw mat u, shaloi jang nang, nang du mayu ai shara gaw nang du lu na ra ai. Dai ni nang hpe tsun ai ni hpe nang shi deng hkan deng, nang hpe n yu ra ai ni hpe nang hkan ga law sawng ai yang, nang gwi hpe nlung din hte kabai nan taw ai masha rai na ra ai. Shaloi jang nang awng dang ai masha gaw n rai sai, shanhte hte hpawk hpawk ai taw na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte masha ni hpa ni tsun ya tsun, kayu pyi hkum n sai, na ni pat kau, lagaw lahpawng ni jum gaw hpyaw hpyaw na nang du mayu hte du hkra sa u. Dai gaw Karai Kasang nang hpe awng dang ai lam de, nang hpe sa ya na ra ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang la da ai chyinghka hpe shinggyim masha kadai n lu hpaw ai. Dai ni Karai Kasang nang hpe shadun da tingnyang hta, nang hpe shinggyim masha ni kadai n lu jahkrat ai. Karai Kasang hpaw da ai chyinghka hpe kadai n lu la ai. Dai majaw, dai ni nang hpe Karai Kasang shadun da tingnyang hta, nang hpe kadai n lu jahkrat kau ai. Na hkum sha nang n jahkrat yang, kadai n lu jahkrat ai. Dai majaw, dai ni mungkan ntsa hta, nang sha asum n jaw yang, nang hpe ndai mungkan asum, nang hpe ndai mungkan gaw nang hpe dang na n re. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan hpe awng dang ai wa re. Dai zawn sha Yesu Hkristu hpe lu sai masha gaw, tinang nan, tinang mu awng dang ai wa nan re. Dai majaw, dai ni anhte kadai hpe hkrit tsang na, dai ni nang hpe tsun jang, nang awng dang nga sai ngu hpe nang myit la na matut na nang nga de, nang myit e lawm ai de tut na sa u. Dai ni Karai Kasang hte ding ding man man Karai Kasang hte jaw hkra hkawm sa u. Rai yang Karai Kasang nang hpe shaman ya na ra ai. Dai ni nang hpe n-gun shaja ya na, ngai nang hpe, nye a lata hte nang hpe pawn la nna, ngai nang hpe n-gun shaja ya na, Karai Kasang kadai rai ta? Anhte hpe hpan da ai Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw ya na di ai. Karai Kasang a dinghpring ai hkra lata hte anhte hpe shadaw ya na yang, kaji a ahkyak ai masha ni me na e kai. Ndai wa hpe dai ni ta mada galaw ga ta shawt yu yu, ta shawt yu, ta la hkra lata shawt yang, galaw law hpe n-gun jaw ai ni, dai ni Karai Kasang a lata gaw langai ha shawt dat de, mungkan ni gale hkra lu galaw ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang madi shadaw na grai ahkyak ai. Dai ni nang hpe kadai n madi shadaw timung, dai ni nang hpe kadai n karum timung, myit hkum daw. Dai shing gadi lahkawng tu ai ni, myi lahkawng tu ai ni, karum na hta, Yehowa Karai Kasang karum na grau ahkyak ai. Yehowa Karai Kasang karum dat jang, dai ni nang mu mada masha yawng hkra nang hpe n karum n nga lu na ra. Dai ni nang mu mada masha ni yawng nang hpe n hkungga n nga lu na ra. Dai ni nang hpe jahpoi jahpyak ai na man hta hput di na nang hpe hkungga na ra. Karai Kasang madi shadaw na grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ni nang mungkan ga ntsa sa pra lam gaw, nang gaw mawhpyi byin na matu n re, nang gaw gwi kasha byin na matu n re, nang hpe Karai Kasang shi a yaw shada lam hta jai lang na matu, Karai Kasang shi a hpung shingkang matu nang hpe jai lang na matu, nang hpe hpan da re ngu hpe nang hkap la kamsham na asak hkrung u rai yang, nang hpe Karai Kasang, nang hpe hpan da ai lam gaw, nang hpe yu nna myit dik na ra ai, nang Karai Kasang hpe kabu galaw shun ai masha tai na ra ai, na nu yan na wa hpe mu, myi man shapa ya ai, myu masha yawng a man hta mungkan ding mu mada wa hkra, na a marang e dai ni Karai Kasang jai lang na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a myit dasat ni, anhte a kyang le len ni mahkra gaw, a grup ni kaw na Karai Kasang yaw shada lam hkawm sa, tinang a myit mare ngai gaw hpyang ai wa n re, ngai gaw Hkristu hta byin ai wa re, Karai Kasang ngai hpe gade tsawra ngai chye. Dai majaw ngai hpe Karai Kasang gara kaw jai lang ai, ngai hpe Karai Kasang jai lang shara hta ngai tan dung lu hkra sa na, dai ni ngai laban myit lawm ai nga jang, kumhpaw lu ai lam myit lawm ai nga jang, mungkan hta htikti gaw ngai hpe Karai Kasang shadut na re. Sau, anupanya bai sa ya gaw, nang hkrang shala myit lawm mi, mahkawn hkawn myit lawm mi, dai gaw nang, Tisa shi shi Karai Kasang hte nang hkawm sa, Karai Kasang hpe jai lang na ra. Dai ni nang ana kap nga, hpa hkum tsang, Yesu Hkristu nang hpe ai se shamai ya sai hkap la u, shaloi yang mai mat na ra ai. Dai majaw nang sa ai hkrun lam, nang galoi shingdu de hkum kayin, Yesu tsun ai, nye hpang hkan na, nang na htai hpai na, shingdu kayin, nye Wa mungdan hte madin du ai, da. Tsun mayu gaw, tinang galaw ai magam bungli hpe hpang de yu nna, n-gun n lu ai wa, wa hpaw hte bung da, gwi wa hte bung ai, tinang madawn ai nhpat hpe sha, wa gaw galwi la nna, bai hka shin ngut na, bai pru na, palang bai galwi hte bung ai, dai majaw tinang gaw, kalang mi madawn ai hpe, bai nhtang sha na grai hkyak ai, shawng lam de Hkristu hpe yu na hkawm sa u. Mawshe a prat hta lapu hpe yu ai ni yawng hkra asak lawt ai zawn, dai ni Yesu Hkristu wudang hpe yu ai ni asak kaw na lu ai chyeju Karai Kasang hpang de kayin wa ni yawng hkra, dai zawn e chyu hkam la na re ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Ndai mungga madat hkam la ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa chyeju jaw ya u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu, wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw Sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, Sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalung bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. Hkum malap, mungga like share galaw ai hku nna sasana galaw u ga, madat mara ai na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.